Questa qua era, questa qua c'è un amico idraulico dietro qua, no? Che adesso l'ho chiamato. Questa è dedicata a te. Simone, no? Mi pare. Simone, vedi che mi trovo. C'è questo idraulico bravissimo che va a fare come Simone, va a fare tutti i controlli. E va insieme a lui sempre con Tobia, un cagnolino bastardino bravissimo, ma bravissimo, buonissimo. E arriva da questa signora, una bella signora, per mettere a posto la caldaia. A un certo punto la signora vede la caldaia, dov'è? Ecco qua. Ma che bel cagnolino, ah, al è sempre con me, al è bravissim, sta sempre insieme a me. Boh. A un certo punto gli mancava una guarnizione da mezzo. Allora sta tal furgon. Tobia, va tal furgon a cjoli la guarnizion di mieç. E Tobia, trrr, tac, trrr, tac, portata la guarnizione. La signora, ma mai viodude une robe compagne. Ma al è bravissim, amì, ce robe ca. Al è lì che a un certo punto, clâf di 15, ti met dentri tal furgon. Tobia, va a cjoli la clâf di 15. Trrr, trrr, Tobia con la chiave da 15 in bocca. Ma no, signor, scusi, signor idraulico, ma io non l'avevo mai veduta. Eh, ma al è brâf. A un certo punto il pressostato, siore, che al è di cambiâ il pressostât. Il pressostât, al è chel di cori, Tobia, tal furgon, sot dal cassetut, là a la destre, al è il pressostât che al è gnûf, va a cjoli. E Tobia, trrr, tac, tac, col pressostato. E la signora, a un certo punto meravigliata, ma io veramente no mai viodude. Sì, ma siore, chest ca nol è nuie. E sessualmente? E sessualmente chel ca al fâs une robe che, une robe, ma sta scherzando? À di provâ, signora. Signora, che mi crodi, che provi. Dio, va, prova. La signora va in camera, Tobia, vai con la signora. E il cagnolino va in camera. Dopo un 10 minuti, mentre l'idraulico era lì che metteva a posto, viene la signora fuori, una bella donna nuda, e fa: "Che scusi, bravissim chel cjanut, al fâs di une mate al lavôr, però al è 10 minûts che mi cjale, che soi crote tal jet, che mi cjale, sì, no sai jo, no?" E l'idraulic: "Tobia, chê ca e je l'ultime volte che ti fâs viodi cemût che si fâs."